Iñche feytüfa nüfi, fey tüfachi küdaw, epu doy epu tripantu mew, doy epu tripantu mew, iñche kay nga, iñche kay nga. Fey tachi dungu nganyan pikelafun, doy epu tripantu mew küdaw kiyawün. Amun nga Santiaw pingey mapu miyawün, rupan rupan San Juan mew amulen, amulen. Meliantü, meliantü, meliantü tripan, wün nga puwün, wün nga puwün, ka mapu mew, Argentino mapu mew, Argentino mapu mew. Ka antü mu inafiyiñ, inafiyiñ rüpü, puwiyiñ Portillo, Portillo pingey mapu. Fente mew pen kay nga küdaw, kuyfiche küdaw, kuyfiche küdaw, fente men. Küpatun, küpatun kiñe ora mew, fente men yewün. Yemen nga pülata, küme pülata yemen, Portillo mew, Portillo mew, küme pülata. Akutun Santiaw, Santiaw, akutun, küpatun weni. Weni pingey nga weni, temuko müley, señora, kompañkon patun iñche anüy, feychi dungu mu instituto mu akutun, sofral ka meñi küdaw, elpatun instituto mew. Famukellunengen iñche, trupumukellunengen iñche, küdawküliyiñ, küdawküliyiñ, kom yiñ. Sosia iñchiñ, küme feleliñ, küme pülata mu, küme Dios, famtukunelpaliyiñ mew, Chaw Dios, küme amuleyaiñ, küme feleaiñ, ngenon kutranküleiñ, kansatu piwke mu, femyawken iñche ñaña. Ya, listo. Wiñoletuyu, Nekul. Mari mari, Anke, chumleymi am? Mari mari, Nekul, may, kümelen, kümelen tati. Fey, küme dungu. Küme dungu tati, iñche ka fey kümelekafun. Fey kiñe küme ülkantun ta allkütupeyu. May. Fewla. Eymün kay, chumlefuymün am? Chumlefuymün pu che? Fachantü ta amulafiyiñ ta tüfachi capítulo, fey welu wüne, fey allkütuiñ ta kiñe ülkantun, fey entulu ta kiñe papay, fey ta Felicinda Pitrekeo pingefuy. Fey entuy ta kiñe ül ñi feypiael ta chumngechi ta amuy ñi fendemeael ta kiñe küdaw, ¿no? May, Santiago waria mew. Santiago waria mew, fey tüfachi papay, fey tuwlu ta Llaima mapu mew, fey dewma 56 tripantu, fey entuy tüfachi ülkantun, feychi papay. Temuco mew, fey grafaentuy ta María Ester Grebe, fey ta kiñe antropóloga, dew ngütramkayu feychi papay iñchiw kamel capítulo mew. Ka pütrün che ta kim mapudungukelu, fey entuy tañi ülkantun ka ñi ngütram, fey tüfachi dungu mew fey entuy ta ka feychi antropóloga, fey chiñura ngelu, welu niefuy ta chumngechi ta grafakünuael ta fey ñi chem pilen pu chaf mapuche kuyfi, ¿no? May. Fey mu falingey ka feychi küdaw tüfachi dungu mew, fey ka, fey mu ka entuleiñ ta tüfachi dungu iñchiñ Mongelepaiñ mew, müley kiñeke küdaw, kiñeke amuldunguwe chew ñi amulefun ta pu che ñi grafangeael ta ñi kimün, ñi ülkantun ka ñi ngütram. Fey ta müley ta kiñe, fey ta bajay, fey ta doy ta kimpelu pu che, kimfi ta feychi küdaw, welu ka müley taiñ amulal ta feychi dungu fanten mu ka. Tüfachi ül müley Museo Precolombino. May. Página mew? May, fey ta SoundCloud mew ta müley, fey kintuafuymün ta feychi, müley pütrün awkiñ. May, pütrün awkiñ ta müley, küme awkiñ ta müley ka. May, may. Ngütram, pichin, ül. May, may. Ka fey chumngechi ta pu che fey femkefuy kuyfi kiñeke dungu, fey papay feypilu ka chumngechi ta amuy kañpüle ñi fendemeael ñi küdaw, fey ta mapuche mongen ka pu, mapuche tukulpan dungu, mapuche femken, fey kuyfi mew, pütrün tripantu dewma, fey ta femkefuy pu che, amukefuy ta kañpüle ñi fendemeael ta küdaw, mapun küdaw ta tüfey, feychi, ka feychi mongen mu, fey ngüman dungu mew, kam ayüwün dungu mew, ka küdaw dungu mew, fey ta taiñ pu che ülkantukefuy tati. Ülkantun mew fey yeniekefuy ta feychi dungu ka fanten mew ka pu, fey ta müley taiñ amulafiel feychi dungu ka iñchiñ pu wekeche. May. Kiñe tripantu ta dewma amulfiyiñ ta tüfachi küdaw. May. Fey rupalechi tripantu, fey kamel tripantu mew, fey rimüngen mu, fey entuiñ ta wünelechi capítulo tati. May. Fey ta kiñe ayüwün dungungey, fey iñchiñ mu, taiñ piwke mu ta tripay tüfachi dungu, fey küdawmekeyu ka taiñ amulafiel tüfachi dungu, amulafiel ta tüfachi podcast, fey rume poyewün mew, fey amulniekey ta tüfa, fey tamün allkütuam chew püle rume mülelimün, fey kañpüle ta ka tüfachi dungu, fey puwi ta alü ka mapu mew ka, fillke mapuche che ta allkütulu ta tüfachi dungu. Puel Mapu. Puel Mapu mew ka, may, ka fey kañpüle ta ka, kake mapu mew ka pu che, fey tüfachi dungu fey mu ta amulniefiyu ta afkadiafiel ta pu che, ñi kimkantulen mapuche dungun ka ñi allkütuam kiñeke dungu taiñ ngütram mew, taiñ chaf mapuchengen mu, fey amulniefiyiñ ta tüfachi dungu, fey awkiñ mew ka amulniekey ta tüfachi dungu, fey Mongelepaiñ pingelu tüfachi küdaw. Ka trapümleiñ ta kiñeke dungu, kiñeke kuyfi ülkantun tati, mapuche rakiduam mew, ka konümpayafiel ta taiñ mapuche mongen ka. Ka femngechi iñchiw ngütramkayu ñi chumley ta che fanten mew. May. Chem dungu müley Wallmapu mew, may, política dungun mew. May, ka fey ta tüfachi podcast mu, fey rekültukefiyiñ ta kiñeke trokiñche, kiñeke wekeche entukelu ta fanten música mu, fey metal ülkantun mew, punk, ka fey ta rap dungu, fey femngechi ta pengelafiel ta ka ta taiñ chumlen fantepu mew, fey pu wechekeche, üllchake domo ka, fey femmekeiñ ta kiñeke dungu, fey taiñ amulnieafiel ta taiñ mapuche dungun pu. May. Fey, fey estilo müley fanten mew, fey, may pu, taiñ pu lamngen witrampürafiyngün taiñ mapuche dungun pu. Ka fey. Fali. Fali, fey. Fey ta, may, falinngey ta dungu, ka fey taiñ chillkatumeken mu mapuche dungun mew, fey entuleiñ ta fillke küdaw, fey taiñ pu che ñi allkütuael engün ka ñi mongelael engün ta fanten mew ka. Fey usulelaiñ ta iñchiñ kisu taiñ mongen mu, fey müley ta kuyfi ülkantun ka, welu ka müley ta fanten mu ta kiñeke dungu taiñ amulafiel mongen mu ka, taiñ miyawafiel ta ka tüfachi mongen mu ka, femngechi ta peñelngekey ta ka taiñ mapuche dungun mew ñi mongen ka, ñi chumngechi ta mongelerpuafel ta ka fanten mew, tüfachi siglo mew ka, tüfachike tripantu mew, fey femngechi ta peñelniekeiñ ta ka feychi dungu, taiñ chumngechi ta mongelerkelu taiñ mapuche dungun ka. May. Feychi pu, feychi dungu kiñe tripantu dewma küdawmekeyu ta tüfachi dungu, fey taiñ reküluwafiel taiñ pu che ka taiñ trawafiel ta ka fey internet mu ka pu. Fey ta tüfachi dungu, fey amulniekey ta internet mu, kiñeke che ta allkütukey ta tüfachi podcast kan püle ta ka, fey kiñe poyen lemoria amulafiyiñ. May, may. Iñche ayüfiñ taiñ küdawküleyu tüfachi dungu mew, tüfachi podcast mu. Dew iñchiw llitulu tüfachi podcast mu, newe müte mapudungu, may, mapudungukefuymi. May. Welu fanten mew amuley tañi mapuche dungun, ayüfiñ ta tüfey. Fey ta ka fey ta che kiñeke ngütramkay engün iñche mew. Ayüfiñ podcast, ¿chumül tripayay kangelu capítulo? May, may. Eso. Fey llemay. Feley po. Ka fey may, kiñeke che ta ka kimfiñ iñche, fey mu allkütukey ta tüfachi dungu ka. Fey kiñeke mu ayüduamnien ka iñche, welu ka fey ta kiñe fütra küdaw pipen iñche ka. Fey welu mallmañeno am ta feychi dungu, fey iñche tañi piwke mu, fey ayüwkülen ka, fey mu tüfachi dungu fey ta pükelu ta pu che ñi tayu duam mew pu, tayu duam mew feychi, fey ta kiñe ayüwün dungu ta ka, fey pipen. Fey pewmangen ta kiñe antü ta doy müleafulu ta tüfachi dungu reke. May, fey ta. Feley pu che, eymün eluafimün tamün rakiduam, tamün pichi ngütram, comentarios mew. Feychi dungu petu mülelay po. May. Petu mülelay tamün rakiduam, pu che. ¿Chumngelu am? May, re ngütram mew, waria mew, kan püle ka, fey allkütukefiñ iñche feychi dungu. Fey taiñ pu wenüy, fey kiñeke ta ayüduami ta ka tüfachi dungu, fey ta ayüwün-ngey ka, ayüwün-ngey ta dungu. Fey pu, kiñe tripantu dewma amulkefiyiñ ta tüfachi dungu, fey pewmangele ta doy küme tripape ta ka, fey kiñe antü ka nieafuiñ ta kiñe küme estudio tati. May, may, küpaley, küpaley. Fey entuleiñ ta tüfachi dungu taiñ peafiel ta ka chumngechi ta amulngekey pu, chumngechi ta dewmangekey ta tüfa, chumngechi ta kimkantuleyu ta ka pu. Tüfachi dungu mew iñche ta pichi kimün ta nien, chumngechi ta amulngekey ta tüfachi küdaw, tüfachike comunicación dungu ka, welu petu faltay ka, feymu kimkantuleyu tati. Nieaiñ ta kiñe küme wellin, kümeke micrófono ka, ka pewmangen ta kintumeafulu iñchiw doy che ta küpa mapudungulu. Taiñ allkütuam mapuche dungun, ta feymu kakewmey ta mapuche dungun ka. Fill mapu mew müley ta fillke dungu, fillke nemül, fillke dungun ka, ka fillke kimün ta müley. May. Feley, fachantü, tüfachi capítulo mew, ¿chem ngütramkayayu? Fey ngütramkayayu tati kiñeke dungu, fey nieyu kiñe witran. Kiñe witran. May, nieyu kiñe witran, fey ka küdawmekelu mapuche dungun mew, pütrün tripantu dewma yeniey ta tüfachi dungu, fey ta kiñe lamngen. Kimafiyiñ tañi chumngechi ta kimürpuy ta mapuche dungun, ka chumngelu am chi ta femeki, ka fey ta ngütramkayaiñ ta chumngelu am chi kam chumngechi ta pu pichikeche engün ta kim mapudungulu, kim mapudungukelu, chillkatuwe ruka mu. Fey ta, tayu duam fanten mu, fey müley fillke küdaw, fillke chillkatuwe ruka yenielu ta tüfachi dungu, yenielu ta tüfachi küdaw, fey ta falingey ka, fey mu, feychike pichikeche, ka feychike reñma ka. Konkey ta chillkatuwe ruka, welu re mapuche dungun mew. Fey ta kiñe küme dungu taiñ amulerpuafiel taiñ mapuche dungun, ¿no? May. Ka ngütramkayayu rimüngen antü mew, chumngechi amuley ta rimüngen antü, chem dungu müley rimü antü mew. Ka ngütramkayayu kiñeke dungu mülelu Wallmapu mew, wesake dungu, kiñeke estudio de franjas pingelu, torres de alta tensión dungu, fey tüfachi capítulo mew. Welu ka fey mangelngepay taiñ lamngen Paulina Pofal Kelempan ñi ngütramkayal tüfachi capítulo mew. Taiñ lamngen ngütramkayay ñi mongen, ñi chumngechi kimürpuy mapuche dungun. Fey pe, ¿no? Fey llemay. Feley. Fewla, Nekul, fey, allkütuayu, allkütuayiñ kom kiñe ül. Fey. Romancew. Fey. Kiñe romancew. ¿Kimimi chem am ta romancew? Fey ta poyen mew fey ülkantukey che, ¿no? Fey. May. Ülkantukefi ta pu che ñi ayüwünngen mu, fey ñi poyewün mew, fey ka. Amuley kiñe ül, romancew. May, tamün allkütuam piwke mu, eñum piwkeael. May. Fey ta tamün kimal ka, pu che. Kimal. Kimal, fey chumngechi ta ülkantukey che ñi Poyen mu. May, ñi ayün mu, ñi sakinche mu. Femngechi, aprendan. Müna poyeymi chayen reke kay lelikünuen nga ayekünuwuymi poyen üllchayen, poyen üllchayen. Ayülelmi kay nga ayu ayu müten iñche yem kay nga rakiduamkülen ta melelafiel llangkatuyem kay, llangkatuyem kay. Elelaymi may ta llangkatuyem kay trari longko yem, yif yif ngütrowe, trari pelle may, trapega kucha, shawaytuye may. Emün apoyeymi chayen reke kay lelikünuen nga ayekünuwuymi poyen üllchayen, poyen üllchayen. Ayüfiñ tüfachi ül, fey, feychi chachay küpayen fillke chemkün ñi poyemu. May, fey, trarilongko pi, may, rütran, llangkatu, fey ayüfimün eymün tüfachi ül, fey romancew pingey, fey entuy ta piwke ñi felen mu, ¿no? Piwke ñi duam mu, fey ta kiñe ül. May, romancew ta fütra dungu ta kafey pu, porque fey, romancew mew kafey tripay ta ngüman. Fey, fey, ngüman, fey. Rakiduam feypi ñi chuchuyem. Fey, fey. Fey ülkantukefuy kiñeke ül ñi chumlen, fey. May, may. Ñi lladkün dungu. Fey llemay. Ñi weñang dungu. Fey. Ülkantukefuy tañi chuchuyem. Fey. Ka femngechi feypikefuy, ¿no? May, romancew. May, romancew. Fey. Kimfimi. Ajá. Fey küme dungu, fey tukulpayafiel feychi, ¿no? Feychi ka fey niey feychi üy, feychi femmeken, ¿no? Fey ülkantual, fey ka fey niefuy ta feychi üy, feychi dungu, fey ülkantual, fey ta ka romanceal. Fey ta. Feley. Tüfachi ül mew iñchiw rakiduamküleyu tüfachi frase. Ah, may. Frase. Kuñiwünngey ñi poyewal. Fey llemay. Fey pi Gabriela Mistral. Ah, fey llemay, feychi füchache. Feley pu, fey. Es cosa delicada el amor, fey piafuiñ wingkadungun mew. Fey pu mapuche ka poyewün mew, fey ka entuiñ taiñ ngüman ka lladkün kam weñang kam ayen ülkantun mew pu, fey ta kiñe küme dungu taiñ tukulpayafiel ka amulafiel ta ka tüfachi podcast mu. Fewla, kom pu che, ngütramkayayu, Nekul, kiñe dungu mülelu taiñ pu pichikeche mu. Ah, fey llemay. Fey llemay, may, fey entuyu tayi feychi dungu ta taiñ ngütramkayafiel, fey taiñ mapuche dungulerpuafel engün pu pichikeche engün, fey pu reñma engün, pu lofche engün, fey koneltuyngün ta kiñeke chillkatuwe ruka, fey pu pichikeche ñi tremal mapuche dungun mew müley ta fillke küdaw, welu ñi llushungen mu, kam pichi konangen mu, kam pichi malenngen mu, nielu ta kiñe tripantu kam epu tripantu, küla tripantu, küla tripantu, fey mu pu reñma engün ta witrañpüramküleyngün ta feychike küdaw. May. Nidos lingüísticos pikey ta, may, pikey ta che fewla. May, may. Nidos lingüísticos, fewla Ngulu Mapu mew müley pu chillkatuwe ruka. Kiñe Trempeyem pingey. May, may. Fey ta müley tüfa mu, ¿no? May. Temuco waria. Temuco waria mu müley feytachi chillkatuwe ruka. May. Ka müley kiñe chillkatuwe ruka Lafken Mapu mew, fey, fey, Mapudungun ñi Choyün pingelu. Fey llemay. Fey ta Konün Traytrayko Lewfu pingey feychi mapu, fey mu ramtufiyiñ kiñe lamngen, fey ta yenielu ka tüfachi dungu, tüfachi küdaw, fey ta Sergio Marinao Nahuelpan pingey, lafkenchengey ka, ka fewla ta allkütuafiyiñ tañi ngütram. Mari mari kom ta allkütulelu, mari mari ta pu lamngen, mañum tamün faple feypifiel ta tañi nütramkayael taiñ küdaw mew ta pu pichikeche tañi wiñomapudunguletuael. Iñche Sergio Marinao Nahuelpan pingen, Lafken Mapu tuwün, Wapi Budi lof mapu tuwün, fey mo iñche tañi chawngen mu, fey konkülen tüfachi chillkatuwe ruka mew, Mapudungun ñi Choyün pingelu, Ka fey, feytachi trokiñche ka fey niey tañi personalidad jurídica, fey mu feychi trokiñche mew, fey ka fey ñidolkülen. Feley tüfachi kimeltuwe ruka, tripay tañi mapudungulngeael pu pichikeche. Kiñe tripantu nielu, epu tripantu nielu, fey tañi re mapudungulngeael tüfachi kimeltuwe ruka. Fey mu ta feley tüfachi küdaw. Iñchiñ llituiñ ta 2022 tripantu mew, trawüluwkeiñ ta kiñeke chaw, kiñeke ñuke, fey nielu femngechi pichikeche, fey mu ta ka newe kimlafuiñ chumkünuael, fey mu ta trawüluwkeiñ, fey wüne mu ta ka fey trawüluwkeiñ ta pu Mapudunguletuaiñ che. Fey mu ta iñche ka fey konkülen feychi trokiñche mew, ka fey tati Trempeyüm trokiñche mu, ka fey ta müley feychi chillkatuwe ruka. Fey mu trawükefuiñ fey tañi doy kimal tañi chumngechi künuael tüfachi dungu. Wüne mu ta trür llituafulu tüfachi küdaw ta Trempeyüm engu, welu wingka tañi duam mew, municipalidad mu llemay, fey mu ta wichu llituy tüfachi dungu. Welu fey witrañpüramniefiyiñ feytachi dungu, tukufiyiñ ta dungu ta municipalidad mu taiñ kellungeael, fey mu ta llowmangeiñ taiñ dungu, fey mu ta mülealu kiñe wellin, pieiñmu ta ñidolkülelu ta waria mew, fey alcalde. Feymew ta llituiñ tüfachi dungu kiñe pichi chillkatuwe ruka mew, Sala Epi pingelu. Feymu fey yenpüramniefiyiñ ta pu chaw, pu ñuke, fey tañi yenieael tüfachi dungu. Adkünuniefiyiñ chumngechi ñi kimeltungeael ta pu pichikeche, chuchi ñaña, pu lamngen tañi küdawal, fey kintufiyiñ. Feymu ta amuley tüfachi küdaw, dewma ta yeniey ta doy kiñe tripantu, feymu ta llituy 2023, 2023 mew, enero küyen mew llituy, feymu ta femngechi amuley ta tüfachi dungu. Fey tüfachi pichi chillkatuwe ruka ta müley ta Puerto Saavedra pingechi waria mew, Rulumapu waria pingefuy kuyfi, Rulumapu, chew ñi mülemum fanten mew waria. Feymu ta müley tüfachi chillkatuwe ruka. Feymu ta iñchiñ fill antü ta elmekefiyiñ ta pu pichikeche, iñchiñ ta pu ngenke choyün. Elmekefiyiñ liwen mu, feymu ta rulpakey de 9 a 2 ta pu pichikeche. Feymu ta feychi wellin mew niey tañi awkantuam, niey tañi mapudunguam, kafey tañi kimal, niey ta fillke chillka, niey ta fillke wirin, fillke awkantuwe. Küme tañi rulpayael ta pu pichikeche, feymu ta ayüwkechi rulpakeyngün, ka fey müley pu ñaña tañi kimeltuetew, feymu ta küme rulpakeyngün ta pu pichikeche. Ka fey tañi küme yenieael tüfachi mapudungun, tañi longkontukunieael ta pu pichikeche, feymu ta müley ñi konal ta kiñe chillkatuwe ruka mu reke, fey chillkatuwe ruka mu llituyem ta tripantu, fey konkey pichikeche, feymu ta konküley tüfachi pichikeche, fey müley ñi inscribiwal, fey tañi konal, feymu fanten mew konkey regle reñma, regle pichikeche. Feymew ta yeniey feychi küdaw, fey welu rume pitilu am tüfachi ruka, tüfachi wellin, fey doy pepi konlay che. Iñchiñ doy pichikeche llowafulu tañi doyelafiel tüfachi küdaw, welu fanten mew ta pepiluwlayiñ. Nielaiñ ta ruka doy llowal che, feymu ta tañi tunte tañi topan, fey reglengeiñ, feymu ta konküley ta pichikeche. Welu fey niefuliyiñ ta doy llowafel, fey doy konafuy pichikeche. Feymu fanten mew ta femngechi konküley pu pichikeche inscribiwkülelu, feymu ta yeniey tüfachi küdaw. Fey chumley tañi mapudungun ta fanten mew ta iñche ta ka kimkelafun mapudungun, yenen tüfachi dungu ta tañi inaniefiel, tañi kimkantufiel, tañi chillkatuniefiel tüfachi kewün, ka fey tañi nien mu tañi mapudunguletew, nien tañi pu familia, kimuwchi che, fey mu ta nütramkawkeiñ kafey mapudungun mew, fey mu ta pichiken nietun tüfachi kewün. Fey mu ta ka pichiken inarumen tañi chumlen. Rupaley tripantu, fey mu ta kiñeke mu fey newe ayüwetulay che tañi mapudunguleael. Kiñeke mu fey rume ta wingkawün mu che, doy ayüniey wingkadunguleael, ka fey wimkülerpuy che tañi wingkadunguleael, fey iñche ka fey tañi pu familia ka femkeiñ, kiñeke mu doy wingkadungukeiñ, fey mu ta wingkadunguliyiñ, fey newe newengekelay ta mapudungun, fey mu ta feychi dungu felelu ta fill püle trokifiñ, fey mu ta newe küme felelay taiñ mapudungun, fey küme felelu taiñ mapudungun feypilafuiñ, fey ayüniyiñ welu mapudunguleael, fey mu ta wenuntumekeiñ, yenpüramniefiyiñ, welu ka rüf feley tañi mülen mu ta wingkadungun. Feychi dungu mew fey newe eluñmakelaiñmu ta kiñeke mu taiñ küme yenieael tüfachi nütram, tüfachi dungu. Pünküluwkülelu reke ta feliyiñ, welu yafüluwküleliyiñ yenieael tüfachi kewün, fey mu ta yafüluwkey che. Müleyey ta kim mapudungulu, pu papay, chachay, wekeche ta kafey müley kiñeke ayülu mapudunguael, wiñokintutuael kiñeke kim mapudungulu, fey mu ta kafey yafüluwkey ta mapudungun ta fanten mew, welu femngechilelu mapudungun kake lelfün, kafey femngechi feley dungu feypingey, ka newe kimlan kiñekeñ püle chumleyelu chi, welu fey felekelu dungu trokifiñ, fey mu ta femngechi feley taiñ mapudungun, ka müley kiñeke küdaw, yenielu kiñeke wekeche, fanten mew mületulu, nietulu tañi kewün, fey mu ta kafey müley fillke küdaw tañi wenuntunietuael ta mapudungun. Fey mu ta küdawmangekey mapudungun, kafey kimeltungekey chillkatuwe ruka mew, fanten mew, educación básica mu mülelu, welu fey kom, epe kom pu wekeche am ta kimlu wingkadungun, kimnolu kay mapudungun, fey mu ta kiñeke mu re falte ta kimeltungekey tüfachi dungu chillkatuwe ruka mu. Kimkelay pichikeche mapudungun chillkatuwe ruka mew, fey mu ta feychi dungu kafey feley fanten mew, fey mu ta pichi lladkünngey. Welu chumngeafuy, fey müley newentuleael, müley ta tañi yenieael tüfachi dungu, fey kafey taiñ chumkünuafel. Kiñeke mu fey küme künuaiñ mapudungun mew, küme küdawaiñ ka pikeiñ, welu wingka rumeñma ta niey ngünen, fey mu ta kiñeke mu ngünenieiñmew, ngünentunieiñ ka, ayülu ka fanten mew ka ngünenieafel tüfachi mapudungun, welu iñchiñ fillke trokiñche, iñchiñ fel fey ayülu küdawal mapudungun mapuchengen mew iñchiñ, fey fey mu müley tañi yenieafiel tüfachi küdaw, welu wingka may ta yeniele, fey newe küme künulayay, pepilnolu kay tüfachi küdaw. Fey mu ta feychi dungu ka müley fanten mew, welu fey amulele tripantu, küme nütramkawliyiñ kafey, wingka mu, wingka may ta wüle ran, wülpelu kam ran ta pu wingka, fey mu ta feychi dungu müley ñi wülal, iñchiñ taiñ küdawal, iñchiñ taiñ küme yenieael tüfachi küdaw taiñ, tañi wenuntunietuael ta mapudungun, tañi ñamnoael, tañi wiño kimeltungetuael. Feymew ta feychi dungu amulele mapuche trokiñche, fey fillke mülelu ka mülerpuay. Feymew fel ta wiñotuafuy taiñ mapudungun, welu wingka katrükonle, fey mu ta wesa künuafuy tüfachi dungu, welu wingka may ta ayüle ñi kelluael, ayüle tañi kelluntukuael tüfachi dungu mew, tukuael ta ran, fey mu ta femngechi ñi küdawal ta mapuche, fey mu ta yenieaiñ tüfachi küdaw, fey mu ta küme amuleafuy. Feychi dungu müley fanten mew, feychi dungu fey feypiafuiñ ka ñi chumlerpuael tüfachi 10 tripantu küpalelu, fey müte ta kimlan, duam ta nieiñ, rakiduamküleiñ kafey, welu chumlerpuafel, fey newe ta kimlaiñ, welu doy mülefule ta famngechi küdaw yenielu iñchiñ, kimeltungetuael ta mapudungun, kimeltungetufule ta pu pichikeche 1 tripantu nielu, 2, 3 tripantu nielu, fey kimafuy ta mapudungun, mapudungulngele kom antü, y kafey ruka mu fanten mew chew taiñ mületun, fanten mew iñchiñ, kafey mülekey wingkadungun, ngekelay wingkadungun pilafuiñ, fey mu ta epu rume kewün ta kimay ta pu pichikeche. Fey mu ta küme eluñmangeliyiñ tañi yenieael tüfachi küdaw, doy mülefule fill mapu, fill lelfün ayüle ñi mapudungulngeael pichikeche, ka femngechi müleafuy famngechi wellin. Fey mu amulele tüfachi tripantu, fey mülefule tüfachi küdaw, fey küme amuleafuy. Ka kimeltungetule wekeche fill dungu ta mülefule, radio mew ka fey mülefule mapudungun, redes sociales mu, doyelkülefule tüfachi küdaw, fey, fey mu ta küme amuleafuy, welu rakiduam ta müley iñchiñ mew müten. Ka fey femngechi müley ta doy kimlu, iñchiñ wekeche, iñchiñ we kimiyiñ mapudungun reke, fey ka müte ta kimlaiñ, welu welukon reküluwliyiñ, doy kimlu, doy nielu ta rakiduam, fey mu ta doy newenmangeay ta mapudungun. Fanten mew ta ka rakiduamküley, yeniey tüfachi küdaw ta pu kim mapudungulu, fey mu ta ka femngechi feypipingekey, pellkeley tañi chumlen ta mapudungun, chumngechi ta wiñotuafuy, chumngechi ta amulerpuay ta mapudungun, amulele tripantu ka pikey che. Feymew feychi dungu mu ta ka doy newenmaniefiyiñ ta taiñ küdaw. Fey mu ta mülen mu rakiduam, mülen mu ta ngülam, feymew ta yenien tüfachi dungu ta tañi kelluntukuael tañi wenuntunietuael ta mapudungun. Feymew ta feychi dungu feypiafun, fey kafey mañum ta pian tañi faple feypingen mew tañi wülal tüfachi rakiduam, tañi kimngeael tañi chumngechi ñi amulen tüfachi küdaw, ka fey konküley kiñeke che kimeltupelu ta pu pichikeche, fey mu ta rume mañumfali kafey tañi meken ta pu pichikeche engün tañi wiñomapudunguletuael, fey re mapudungulngekelay, fill küdaw ta yeniey tañi llowngeael ta pu pichikeche kiñe chillkatuwe ruka mew, fey mu ta ka rume mañumünngey ta feychi dungu tañi maneluwküleael ta iñchiñ tüfachi mapudungun mew. Feymew ta feychi dungu feypian ka chem piafulu, mañum feypian ta kom, kiñe memoria kafey, tuchi may tañi allkütuñmayaetew tañi nütram, kiñe memoria feypiafiñ pu kom taiñ mapuchengen, newentuleaiñ müten tañi wiñotuael ta mapudungun, tañi mongelerpuael, iñchiñ mapuchengen mew ta nieliyiñ taiñ kewün, feymew ta mongeleaiñ. Ka fey fill dungu mew ta yafüluwküleiñ, fey mu ta fill mapu ta feleiñ, feley ta mapuche, fill püle, fill püle ta feleiñ, fey mu ta fill püle allkütuliyiñ, allküñmawliyiñ, fey newentuleiñ taiñ, taiñ dungu mew. Fey feychi dungu müten feypian, ka müley tañi pu che, lafken mapu mülelu, ka fey kiñe ta memoria feypiafiñ, Wapi Wüdi che mülelu, fey kom fey kiñe memoria piwayiñ. Fey ka müten feypian ka küme amulepe tüfachi küdaw, tüfachi nütram, afkinolpe taiñ mapudungun. Fey ka müten, chaltu may. Dew allkütufiyiñ chachay Sergio Marinao, konkülelu Mapudungun ñi Choyün pingelu feychi chillkatuwe ruka lafken mapu mew, fey tüyü müley taiñ pu pichikeche, müley taiñ pu pichike choyün, fey mu ta müley taiñ kelluael taiñ pu lamngen, kelluael taiñ mapuche chillkatuwe ruka, chew tremkey taiñ pu pichikeche. Feley, Estado tati niey ñi müley ñi kelluael taiñ pu pichikeche, porque müley kiñe deuda histórica pingelu, pikey ta che, pikey ta che kafey pu. Fey pin iñche, katrülayay, katrülayay taiñ chillkatuwe, mapuche chillkatuwe. Fey pin iñche. Feley. May, feychi dungu fey mañum chacha tami amulfiel tüfachi dungu, tüfachi ngütram, rume fali ta tüfachi küdaw, kiñeke chillkatuwe müley wall mapu mew yenielu ta mapuche kimün fanten mew, fey ta kiñe fütra dungu tati kafey. Iñche ta ka feley tami rakiduam mew feychi dungu, fey mülen mu ta feychi reküluwün fey ran mew. Fey küdaw niey ta witran püramal ta mapuche chillkatuwe, yeniey ta pütrün kullin, ran, feychike dungu duamniey, welu mapuche küdaw mew fey amulniekey ta tüfachi dungu ka. Pu ñaña ñi newen mew amulniekey ta tüfachi dungu ñi kimün, ñi poyen mew kafey pu pichikeche, fey tüfachi pichikeche oyen ta pingelu, kam pichikeche niealu ta ka mongen ta ka, fey iñchiñ ta amuiñ ta kiñeke chillkatuwe ta rume üsenieetew ta pu kimelfe kam pu kompañ, kafey, mülen mu ta illam dungu ta ka, welu fewla ta ka mongen ta nieay ta pu pichikeche tüfachi chillkatuwe ruka mu, fey mu ta müley taiñ rekültuafiel ta feychi dungu ka. Feychike pichikeche nielu ta 1 tripantu, 2 tripantu, 3 kam 4 tripantu ta ka, petu tremkülelu ta mapuche dungun mew, fey kiñeke ta kimfin iñche, dew amulu ta tüfachi chillkatuwe kam trempeyem mew ka, mülelu ta Temuco waria mew feychi chillkatuwe, dew kim mapudungukelu ka kiñeke, fey ta kiñe afmatufal dungu ka, fey falin küdaw tati feychi dungu mew taiñ pu lamien pichikechengelu, dew yeniealu tañi kewün, kisu tañi kewün, fey ta kiñe küme dungu tati femngechi ta mongelerpuay taiñ kewün ka taiñ mapuche dungun. Fey mu ta mañumafiyiñ taiñ lamien werkülu ta tüfachi dungu, tüfachi ngütram. lo que vivo y me fui a caminar. Kom pu lamien, fewla ta mülen tañi lamien iñchiw, fey kiñe witran nieiñ, fey entukey ta küdaw mapuche dungun mew, fey kimelfengey ka, ka fey ta kimeltukey ta kiñeke mapu mew, ¿no? Fey mapuche dungun mew rekültukey ta tüfachi küdaw ka, fey mu chalikünuay ka fawpüle. Mari mari, kom pu lamien, allkütulelu tüfachi fütra küdaw tati podcast pingelu, fanten mew mületuy tüfachi dungu, fey mu ka iñchiñ müleiñ ta ka. Fey iñche Paulina Pofallkelempan pingen, mari mari pikünuwayiñ kom, ka mañumkülen pu lamien, fey tañi mangeletew mu, fey mañumpiwayiñ pu ñaña, pu papay, fey tati, fey niefun tañi pichi chalintukuael. Feley ñaña, mañum tami küpan ka tüfachi ngütramkan mew, fey tüfa ta tripayalu ta Mongelepaiñ podcast mu, fey pewmangele ka, fey küme akuymi ta fachantü, tüfachi rangiñ waria mew ta müleiñ ka. Fey eymi ñaña, ¿chumngechi am chi kam chumngelu chi kay llituymi ka tüfachi dungu mew, tüfachi weychan feypiafuiñ, no? Fey mongelerpuafel ta mapuche dungun, fey ¿chem dungu mew ta entuymi feychi dungu kam chumngelu chi kay llituymi ta tüfa? Müte kimlan chumngechi tañi adkünuael tüfachi nütram, fey iñchiñ pu mapuchengen rumel reke kimnieiñ taiñ mapuchengen may, fey tremümngeiñ taiñ kimal taiñ mapuchengen, ka fey taiñ yewenoael ta feychi dungu. Müley taiñ kimal ta feychi dungu pichichengelu ta iñchiñ pu, porque colegio mu ta kutrankawkeiñ, ayentunengeiñ, fey mu müley taiñ kimal ta feychi dungu lleglu reke mu fey. Welu tañi mapuche dungun iñche elungelan pu, ka tañi ñuke ka elungelay feychi dungu. Fey mu feychi dungu ka yewekeiñ kiñeke mu pu mapuche. Fey iñche mapuchengen, welu kimlan, nielan tañi kewün, fey ka wiño yewekeiñ feychi dungu mu. Fey kümelay pilen iñche ka, tremlu amulelu tañi mongen, fey ka dungu ka müley duam pu, fey kom iñchiñ müley taiñ, konküleiñ ta colegio mu ka kakelu duam ta tukulelngekeiñ reke taiñ longko mu ka dungu, doy falintuneiñ iñchiñ, fey ta pikeenew ta sistema ka. Welu fey wüla konpulu ta universidad mu, fey iñche ta doy pichi nietun ta ngünewün reke, fey ti colegio mu ka liceo mu ta malaltukunengeiñ ta reke iñchiñ kalül mu, welu ka fey longko mu, fey rakiduam mu, püllü mu. Fey wüla universidad mu konpulu iñche, fey doy pichi refeletuy reke tañi longko ka tañi püllü, fey kintumekefun ta chew tañi doy kimüneael mapuche mu, konpun ta curso, welu kiñeke mu, kiñeke curso mu ta müte adümlan ka ta feyti metodología, peno müte kimlan, wey, ka fey ta llükafun reke, fey ka müte kimnielafun ta che kimeletew mew, fey ta llükan mu ta müte amukelay ta kimkantun, müte amukelay ta chillkatun. Fey müte, fey pichi llükafiñ ta feychi kimeltukelu, fey fücha chengi ka kiñeke mu fey ti lladkükey, fey ti che adümnolu, müte kimlay fey tüfa, turpu kimlayaymi, pingekey pu chillkatufe kiñeke mu. Fey mu ya meken tañi kintun müten pu, fey chumafun kay, fey nielan chew tañi kimal ka nielan kakelu welliñ pu. Entonces, feychi mu ta pefiñ ta che kimeltukelu universidad mu, fey ti kiñeke trokiñche, fey mülefuy feychi mu chillkatufe, chillkatukelu universidad mu, ka konkülelu kakelu trokiñche mu, fey kimeltukelu. Ya konpun, ya kimlan pu, küme tripale, kümeafuy, welu küme tripanole chumngeafuy, pipen. Konün ka ayüfiñ pu, fey ti metodología, fey pichi adümfiñ, fey ta maneltun reke iñche tañi kiñe antü kimürpuael. Fey welu ñochikechi iñche yafüluwkülerpun, fey wünelu mu igual llükakefun tañi doy dunguael, ka fey tañi yamngeael ka. Kiñeke mu pu mapuche iñchiñ mu yamuwkelaiñ ta iñchiñ ka. Ti doy pichi kimlu, fey ta ayentuniekefiñ ta feychi keche iñchiñ. Ka fey iñche tremlu müte nielafun ta ran ka tañi reñma, fey mu kiñeke mu fey ti wesa adkintunengekefuiñ ta reke iñche tañi reñma mu. Fey müley feychi dungu pu, ran müley ta, ka fey ta feychi küpalme, kiñeke doy kümeke küpalme reke nielu, fey doy küme adkintunengeki pu. Fey ti pu machi püllüngelu, kam ñidolkülelu, kam longko küpalme nielu, fey ya, küme adkintunengeki ta feychi keche. Wingkadungule rume, fey ka fey pu. Welu ka iñchiñ re che, kiñeke mu yamngekelaiñ. Entonces, fentren dungu niefun feychi mu tañi llükayael kam tañi kiñeke mu weñangküleael ta ka. Welu newentulaymi piwün müten, ka reküluwün ta kiñeke kakelu che kafey pu, feychi mu iñche kimpun kakelu mapuche, kakelu wechekeche, kakelu doy tremlu kafey pu, fey nütram mu ka tripay, iñche kisulelan, kakelu ta kafey femngechi mongen ta niey, kam femngechi dungu ka rupay ñi mongen mu, fey mu kümey tañi konküleael tüfa mew, piketun. Feypiafun, fey kimlan, kümelkalele. Tami mongen mew feychike antü, feychike tripantu ka, fey ka müley femngechi iñchiñ taiñ mongen mu ka, pu wekeche, pu üllchake domo, pichike che ka kütu. Kiñeke mu fey kintuleiñ ta chew taiñ mapuche dunguael ka, fey kisu taiñ reñma mu fey müte kiñeke mu fey niekelaiñ ta feychi dungu ka. Entonces, kañpüle ta kintumekeiñ feychi, ka femngechi ta kimuwiyiñ ta ka, reñmawen reke, no, kiñeke mew, fey feychi reküluwün mew, fey mongelerpuaiñ ka feypipen iñche, fey femngechi ta, fey ayüwünngey ka feychi dungu ka. Fey iñchiñ ta femngechi ka taiñ küdaw mew, taiñ rekültuwün mew, fey amulkefiyiñ ta poyen dungu mew ka po. Fey kiñeke mew ta ayentunieyiñ ta ka, ka kiñeke mew nieiñ ta feychi yewen, ¿no? Yewekeiñ ta kiñeke, welu kümey tami feypiael ta ka tüfachi dungu, fey kintuymi ta mapuche dungun fewla, mapuche dungukeymi ta ka, fey ta chumngechi chi fey kimürpuymi ta mapudungun ka, chumngechi ta kintuymi ta curso, welu re curso mew fey kintuymi ka kimpuymi ta mapudungun ka chumngechi chi doy küme tripayafuy che ka, fey kintukelu ta mapudungun pu che, fey kiñeke mew ta afeluwki ta ka, ka kansakey che ka, feychi kintun mew, fey kiñeke ta küdawngey taiñ mapuche dunguael ka, fey doy kimlu che ta kake dungun ka kisu, fey kiñeke ta doy inglés dungun ta kimkey pu che, welu chumngelu am chi ta, kam chumngechi ta kimtuymi ta mapudungun, ñaña? May, kangelu fütra ramtun, ka müley ka fentren wiñol dungun feychi dungu mew. Welu duamniengele iñche tañi nentuael ta ngülam reke, fey kintuaymün müten piafun ta che, fey iñche re curso mu kimngekelay ta mapudungun, ka fey rüf entuael kiñe rüf mapudungun, fey nütram reke taiñ pu wünenkülelu reke, fey curso mu müten kimngekelay. Fey welu ka duamniengey iñchiñ taiñ reküluwal curso mu, fey kake rumechi kimün kintuaymün, fey gramático kimün, ka fey chumngechi ñi nentungeken nütram, ka fey kintuaymün, ka fey iñchiñ pu mapuchengen re dungun mew kintukelaiñ pu, re nütram mu, re kewün dungu, mapuche dungun ngelay pu. Fey iñchiñ ka kintuyawkeiñ taiñ kimün, mapuche kimün, mapuche mongen, mapuche wimtun, chumngechi tañi yamafiel ta ekuael ta pu ngen mülelu ka tati pu leletew tamu, mülelu wenu, kallfü wenu mew, kom feychi dungu iñchiñ kintuyawiyiñ pu. Doy kintuyawiyiñ ta feychi dungu. Fey mu müley taiñ kintuael che taiñ rekültuaetew, fey ta feypilen iñche, porque kuyfi iñche fentren tripantu rupan tañi lladkülen ka pichin. Fey ya konün curso mu ka, meken tañi chillkatun, porque nienon mu ka iñche tañi reñma mu, tañi ruka mu, tañi pu wenüy mu ka, iñi tañi nütramkayafiel, iñi tañi kimelaetew, fey iñche meken tañi chillkatun. Nienoli iñche feychi dungu, müley tañi doy newentu chillkatuael pipen. Entonces, ya, meken, meken, fillantü reke, kom antü kom. Welu fey wüla fente puwi tañi pepiluwün kam tañi chem, tañi kimal lifru mu. Fey wüla, chumanan, fey mu, fey müley tañi tripayael pipen pu, fey kimpan feychi dungu. Ka iñche yewenche, fey iñche müte ayükelan tañi dunguael kakelu che, kimnofilu iñche, fey yeweken feychi dungu ka ayükelan ka. Welu ka fey ta doy konkülelu iñche, fey wüla doy kimürpulu taiñ mapuchengen, mapuche ta trürlay wingka mu. Entonces ka kaley ta wimtun, mapuche nütram mu ta allküngekey kom che dungukelu kiñe trawün mew, ka yamngekey kom che ñi dunguael, fey mu alüñmakey mapucheke trawün, fey kaley feychike dungu ka. Fey mu doy fali iñchiñ taiñ kintuael taiñ dungun, fey iñchiñ ka fey wüla kimürpuaiñ chumngelu taiñ kalen pu wingka mu, iñchiñ ka kaley taiñ chumngechi taiñ adkünuken taiñ rakiduam, chumngechi taiñ adkünuken taiñ wimtun, chumngechi ta kiñeke mu ñochikechi amuley ñi mongen pu mapuche pikey pu wingka, kam kakelu dungu ka eymün kimnieymün pu, lifru mu tripay, mapuche küdawkelay mapu, kom feychi dungu, welu iñchiñ taiñ kalen mew pu wingka mu pu, kaley iñchiñ taiñ chumngechi yeniengeken ta dungu, fey mu müley taiñ manelal tati pu kakelu mapuche mülelu. Müley kiñeke kellukenolu pu, müley, fey fill püle pu, ka mapu, ka chem piafun, ka cultura mu, müley, porque iñchiñ che pu, che müten, müley kümeke che, wesake che, welu ka müley kümeke pu, müley kümeke mapuche, ayükelu kelluael kakelu, ayükelu kimelal, ayükelu ta pengelal wimtun, wülal ñi kimün, fey mu tati, llükanoaymün pu che, ka tripayaymün, tamün mapu mülenole ta che, fey tamün mapu mamu tripayaymün müten, kintuaymün ka, afeluwlimün, ürkütuaymün pu. Fey iñche kimpan fey wüla, kuyfi mu, doy wechengelu kam doy pichi üllchangelu, müte tremchengelan, welu ka doy pichin tripantu yenen tüfa mu, fey we llitulu iñche ka afeluwün, y fey wüla katrünangal tüfa pipen. Fey chumngelu müley tañi fentepun kutrankawal tañi kintuael tañi mapuchengen, ka tañi mapuche dungun, ka tañi nieael ta che tañi rekültuaetew, chumngelu iñche müley tañi kutrantuael kam kutrankawal? Welu ka fey müley, petu müley mongen, petu müley tripantu, fey müley tamün tüngküleael pu lamien, may pu, fey ürkülimün kam afeluwlimün, ürkütuaymün müten pu. Y fey wüla ka antü witrayaymün, doy newentulimün, ka wiño amulnieaymün tati. Fey piafun iñche, ka kintuaymün che tamün tutewün mu ka, iñche pilen. Fey kiñeke mu tutenolimün kam fey ti müte ayükenolimün ta kiñe che chumngechi ñi entuken ta dungun, chumngechi ñi chem ad dungun nien kam chem ad mongen nien, chem wimtun ñi nien, tüfachi che ekukelay ta domo, kam ekukelay ta pu pichikeche, kam ekukelay tati pu doy pichin ran nielu, fey kintuaymün ka wellin ka, müley kakerumechi che wall mapu mu, fey mu kintuaymün tutewün mu, ka femngechi ta peaymün ta wenüy femngechi, ka femngechi ta rüf amuley dungu iñche pilen, porque si no, Koylangeay müten pu, ya kiñeke wün, kiñe dungun, pero felelay pu, fey iñchiñ kintuyawiyiñ taiñ mongelerpuael mapuche mu pu, fey mu feypiafun ñaña. Fey ñaña, fey ka feley iñche tami rakiduam mu, fey kiñeke mew fey kutrankawün reke, fey küpa konpuiñ ta kiñeke dungu, fey ta wecha dungu tati. Wecha dungu tati, fey mu taiñ tripalen, fey ka müley ta ka kimu wallche, fey ka müley ta doy kimün ka, kake rumey ta ka, fey ñi pu che ñi ad ka, fey mu tutemün mu kam poyen mew ka, fey doy longkontukukey ta ka mapuche dungun ka, fey mülele lladkün, mülele ta weñang, fey chumngechi am chi ta piwkentukuafuiñ ta mapuche dungun ka. May, fey ürke tati, fey, chumal ka fey. Chumal ka fey pu, chumal. Lamngen, fey ka nien ta kiñe ramtun, fey chumñentufimi eymi ka, fey kuyfi mew, ¿chumlefuy am chi mapuche dungun, fey 10 tripantu rupalu dewma, chumngechiley ta fewla mapuche dungun, witraley che, witraley ta mapuche dungun mew, kam amuley ta kiñeke dungu, kam petu faltaley ka chewchi chumngechi chi feychi dungu, fey mülefuy ta kuyfi, chumñentufimi eymi? Ñaña. Feley, tukulpan dungu iñche müte kimlan, fey dew feypipen nga kiñeke mu iñche yeweken dungual, kakelu müte ayükelan, welu ka kimpan kiñeke dungu pu, fey ka fanten mu ta doy netun feychi rakiduam iñchiñ pu mapuchengen, müley taiñ kimal pichin rewall iñchiñ taiñ chumlekefel kuyfi. Kom iñchiñ, porque mülepaiñ tüfachi, konküleiñ, pinoliyiñ rume, fey ka konküleiñ tüfachi sistema wingka mu, fey mu müley taiñ pichin nieal feychi kimün, taiñ reküluwal ta iñchiñ taiñ weychan, iñchiñ taiñ chengen, taiñ mapuchengen duamneiñ feychi dungu, feychi kimün. Fey mu iñche mu kuyfi doy pichin mülekefuy mapudungun. Fanten mu ta doy mületuy iñche mu. Ka doy pengelngey, ka iñche petu tañi akunon faw, fey pichi ngüneduamün pu. Ya, chumlefuy mapudungun. Fey iñche doy mületuy pilen, welu tañi mülen mew tüfachi movimiento reke piafun pu. Fey doy peken che, petun ta che küdawkelu tüfa mu, mekelu tañi küdaw tañi doy witrañpüramtuael tüfa, welu ka fey tukulpatun kiñeke dungu pu. Por ejemplo, müley, tripay ta feychi votawün, chem pingey ta feychi entual, kaletuael ta Constitución kom. Tripay ta papay Elisa pu, tele mew. Kuyfi mu allküngekelafuy ta mapudungun tele mu, ka iñche tripalu feychi pichi ngüman ka pu, porque welu pilafun rume, rakiduamkelafun rume tañi tripayael feychi dungu, ka welu fey wüla pichi ngüneduamün, es que iñche pichi malenngelu, turpu pelafun kiñe femngechi dungu pu, ka fali, porque kiñeke mu che ruka mu kiñeke nielay internet petu pu, y tele ta kullingekelay, entonces tripay feychi, kom che iñi rume adkintuafuy feychi dungu, fey fali tati. Entonces, iñche mu ta doy mületuy, doy pengey, allküngey mapudungun, welu may rume faltay petu pu, fey ka müley ta iñchiñ pu rüf piwkentukunelu taiñ mapudungun, faliltukuniefilu ka pikelu taiñ entual küdaw tüfa mu kam newenmayafiel rüf, porque kiñeke dungukey, welu chem rume entukelay pu. Fey pu rüf pilelu taiñ nentuael, müley taiñ rakiduamael, chumngechi rüf küme kümelkalerpuafuy taiñ mapudungun ka iñchiñ pu mapuchengen, porque nüküley kom pu. Fey iñchiñ mu ta püntülelay taiñ mapuchengen, taiñ mapuche mongen, taiñ mapuche wimtun, mapuche kimün ka mapudungun, kom nüküley. Fey mu iñche mu mülefuy taiñ doy trawal pu che ayükelu, duamkelu tüfa ka piwkentukunelu ka yafüluwal ta welukentu iñchiñ. Ka fey müley iñche pichi kimpan kakelu kimün ka chumngechi ta kakelu che yenekey tüfachi dungu ka mapu mew. Entonces müley kiñe dungu espacio simbólico pingekelu, fey ta feyti núcleo del feyti comunidad de hablantes, may, feyti núcleo, fey ta ti pu yenielu ñi kimün, tati doy wünenkülelu, doy füchalu, doy kuchelu, fey nielu, rumel nielu ñi mapudungun. Ka müley kakelu iñchiñ pu we wüla kimpalu taiñ dungun, we wüla chillkatulu ka fanten mu müten kimkantukelu. Fey feychi epu trokiñche müley ñi trawal ka doy yafüluwal, fey müley taiñ rüf llowal tati pu wechelelu ti rüf mapudungun, feyti kuyfi mapudungun may, chumngechi ñi entungeken mapudungun, welu ka fill antü, fill küdaw mu, fill dungu mu, ayen dungu mu, ka weñang dungu mu, ngüman, ka yewen dungu mu, yafkün, kom feychi dungu müley taiñ llowal ka taiñ püneael fanten mu fewla, fey llowngeliñ, may llowliñ ta kiñe we dungun, we pin, we kimün, müley taiñ pünefemal fewla, may fanten mew fill antü. Feychi dungu pilen iñche müley taiñ trür küdawal, feyti pu doy kimlu, ka tati pu doy wechelelu reke, kam nielu ta feychi, chem piafun, feychi duam ka feychi newen kafey, fey müley taiñ trawal, fey pilen iñche. Fey llemay, ñaña, fey tami rakiduam mew, fey ka kuyfi mülefuy ta fillke weychan mapuche trokiñche mew, fey pu lof mapu ka engün, re mapu mew, fey witralefuy che ñi Ñi nieael ta kiñe propuesta política feypiafuiñ, ka kiñe demanda feypiafuiñ ka, fey ta chumngechi ta amuñekey dungu, fey waria mew kam lof mew, nienoliyiñ mapu, fey ta ka doy küdawngeafuy taiñ mapuchengen lof mu, ¿no? Welu ka fey kuyfi mew, fey mapuche tukulpan mew pu kuyfike trokiñche ka, fey Sociedad Caupolicán, feychike yeglu feychi 1920 püle, fey 1910, fey ka niefuy tüfachi dungu, tüfachi ngütramka, welu pedifuy pu che, pu kimeltuchefengelu ñi kimafiel mapuche dungun, fey mu pu pichikeche, fey mapuche dungukefuy kuyfi. Fey fewla kaletuy ta dungu feychi tripantu mew, fey konpuy ta chillkatuwe, wingka chillkatuwe, lof mew, lelfün mew, waria mew ka, alüy ta waria ka fütray, welu iñchiñ, yeglu iñchiñ, fey taiñ pu chaw, ñuke, palu, kom taiñ reñma mew, fey pu che dew pichin ñamtuy mapudungun ka. Fey chillkatuwe ruka niey ta feychi kulpan, ¿no? Welu iñchiñ ta we akulu ta universidad mu, fey ka niey taiñ ngünen feychi ka, feychi ramtun, ¿no? Fey chumngelu chi am kimkantulepan ta wingka kimün, welu fill antü ka, ta küdawmeken feychi mu, rume kansaleken ta feychi dungu mew, welu iñche, fey tañi rüpü mew fey ka ramtulefun iñche, po, porque katrün ta ka tañi carrera mu, fey universidad mu, fey mu, chem am chi doy falintuafiñ iñche ta mapuche dungun, fey ta petu ñami ka. Chew chi am kintuafun iñche mapuche dungun, fey wüla ka. Fey ta kiñe fütra ramtuwün tati, fey iñchiñ ta taiñ piwke mew ka taiñ mongen mew, fey pekefiyiñ feychi dungu ka, fey chumngechi fill antü ta pu che dullikelu fey wingka kimün, dullikelu ta wingka dungun ka, ta nielu mapuche dungun kütu, fey pu che küpalu ta waria mew, niefuy ta sufrin ka feychi dungu, fey ka elkawkefuy ta mapuche dungun, welu fanten mew kaley ta dungu ka. Doy yamchengeiñ ta ka tüfa mu, ka yamchenoleiñ ta ka tüfa mew, fey nieiñ ta ka herramienta ka taiñ ingkañpeael ta fey taiñ pu che. Fey mu, waria mew, fey rupalu ta tripantu, fey entuiñ küdaw re taiñ kewün mew, re taiñ mapuche dungun mew, fey taiñ ingkañpeafiel ta pu che petu nielu feychi kimün, fey mu, feychi che nielu ta mapudungun, tremlu mapuche dungun mew, niey ta ka ad kafey, ka ad mongen, ka wimtun, ka fey iñchiñ kintuliyiñ feychi dungu universidad mu, fey ta pelayaiñ pu. Pelayaiñ ta feychi dungu, entonces iñchiñ pu wechekechengelu, fey müley taiñ trawal feychi. Ta trawülal ta pu che, trawülal ta pu nielu tüfachi kimün, ka nielu ta pepiluwün tati. Taiñ kimeltuafiel ta ka ngütramkafiel, fey mu falintufiyiñ ta ngütram, fey ta taiñ kuyfi wimtun ta chumngechi ta amulerpukey ta fey taiñ kimün ta ngütram mew, fey entukey ta pu che kisu tañi yadkün, kafey weñang dungu müley ka, welu pu che fey wingkangelu rume ngütramkakey feychi herida histórica pingelu. Feychi allfen tripalu fey dictadura mew tati pu, dew rupalu ta 50 tripantu, fey iñchiñ kay, fey ramtuwün iñche. Chew chi am fey entu ngütramkakeiñ taiñ yadkün, taiñ weñang, taiñ ayen, fey müley taiñ femal ka feychi dungu. Fey trawün mew, ngütram mew, fey rume fali taiñ newenmayafiel mapuche dungun ka, fey ta pipen iñche ka, ñaña. Fey ka müley waria mew fillke trokiñche ka yenielu feychi dungu ka, feychike küdawentulu iñchiñ ka, ka fey ta, chumngechi feypiafuy ta como, como interpelar, ¿no? Fey mu pu che ñidolkülelu ta kuyfi trokiñche mu ka, ka lof mapu mew ka, ka entuy ñi mapudungun engün tüfachi tripantu ka, fey 2019 püle pu che witralepulu ta waria mew, entuy ta mapudungun ka pu longkolelu ka, welu kuyfi mew pütrün tripantu yenielu ta político küdaw ka, müte peñelkelafuy ta mapudungun ka. Fey ayüwün dunguñay ta ka iñche mu, fey dunguliyiñ mapu, dunguliyiñ ta político rakiduam mew, kutrankawün dungu ka, fey epefill, fey müley taiñ mapuche dunguael feychi mu. Fey ka falintufiyiñ ta mapuche dungun mew feychi, ¿no? Fey mupimi tati papay, feley ta dungu, ka iñche tukulpatun kiñe dungu küpa feypipelu iñche, feychi ngoyünentufun, welu fewla ta tukulpatun, fey we üllchadomongelu iñche ka niefun feychi duam pu, chumngechi konafun ta weychan mu iñche, re che müten, nielan mapu tañi ingkayael, chumngechi konafun ta, kimkantuafun chumngechi ta pünean ta tralka, chumafun ka. Fey wüla kimpun feychi dungu pu, müley weychan kewün mew ta ka, welu dew feypipen nga, kewün müten no, fey ta kimün ta ka. Fey taiñ kewün ta yenekey taiñ kimün tati, taiñ mapuchengen ñi kimün. Fey afmatulewen iñche, fey ka wiño ayüduamfiñ feychi dungu, fey ti kimün mew ka müley weychan. Püllü mu ka müley weychan, feychi dungu iñche ta doy pepiluwken piken iñche, fey kimün mew doy pichi kelluntukuafun, fey ti rüf weychan, fey pichi llükafiñ rüf, welu kimün mu ka kelluntukuafun pu taiñ pu che. Ka iñche mu müten kafey pu, fey pu mapuchengen, kom, iñche kümelkaleli, kakelu kümelkalele, fey kom kümelkaleaiñ pu. Fey feley ta dungu. Trür küdawaiñ, trür kelluwaiñ, ka eymi ka feypipeymi pu, trür ngümawliyiñ, trür ayeliyiñ, fey kom feley, femngechi amuley kiñe mongen. May, femngechi ta mongelerpuaiñ, fey mu tati, tüfa kimün, kewün, fey ka kiñe weychan tati, müley taiñ newentuleael feychi dungu mew, fey mu ka kümentuael ka kiñeke mu fanten mu ka müley, fey tüfachi nütram, chumley mapudungun, petu nentuyu, fey iñche ka entuan tüfachi pichi duam pilen, fey ka fanten mu müley che pichi kimlu müten, ka fey wüla entukey ta kimeluwün, fey kimlan, kiñeke mu müte kümelay feychi pilen iñche, fey müley taiñ rüf kintual rüf kimün, kintual küme adümuwal ta kiñeke dungu, fey wüla kimelal kakelu. May, fey müley taiñ küme pepikawal. Pepikawan pikey che amual ta trawün kam entual küdaw. Pepikawan pingeki, fey müley taiñ rüf pepikawal pu. Küdawal, mekeael taiñ küdaw taiñ pepikawküleael, kom chem piafun. Perfecto tripalafuy, welu müley taiñ mekeael tañi tunte taiñ pepiluwül ñi küme tripayael, welu pepikawal tati ka, ka pefial reküluwün ta doy kimlu may, fey taiñ femngechi taiñ ñimituael ti kimün, doy kümelkalelu, feypiafun. Feley ñaña, fey fentekünuaiñ ta ka tüfachi ngütram, mañum tami küpan fachantü, fey tüfachi dungu, fey tami mongen mu ka, kom ta rulpaymi ka tüfachi dungu mew, fey fali ka, fey iñchiñ ta kiñeke mew, fey kisu miyawkeiñ ta ka, müte ngütramkakelaiñ ta tüfachi dungu ka. Fey ta kiñe falin dungu ta ka, fey pu che allkütualu tüfa, fey kiñeke ta, kiñeke allkülayay tati ka tüfachi dungu, fey welu pewmangen ta ka, fey pu che kintuyawlu tüfachi dungu, tüfachi reküluwün dungu ka, fey allkütualu tati, fey ta kiñe küme ngülam tati ñaña, fey kiñeke mew pu che ka fey re küpa ta pengelün dungu ka ke tañi kimfalngen mu, fey feychike dungu fey kiñeke mew ta pekay ta pu che, ¿no? Fey müley taiñ kuñiwtukuwal ta pu che ka, taiñ pu che ñi kimün. May, rüküngekelay ta feychi dungu, welu ka müley taiñ yamuwal feychi. May. Fey kiñeke che fey niey tañi kimün, niey tañi ngütram, welu yamuwün mew fey müley taiñ küme kintutual feychi wüne. Fey kiñeke mew pu che ta koyla reke entukey ta dungun ka, dungu kam re kiñeke rakiduam penu, fey welu fey ta müte rüfngelay kiñeke. May. Fey lof mew kam kiñeke mapu mew, fey küpa ka pepi amulmün, fey koneltuaymün tati wüne, ka mapuche dungun mew, fey ta doy adümnieki taiñ mapuche kimün ka. Kiñeke re wingka dungun mew, fey küpa entukey ta dungun, küpa entukey ta kimün ka, ka femngechi ta trürlay kiñeke ta taiñ rüf adümuwün tati. Fey femngechi ta tripakey ta chamanismo, tripakey ta, reyüley kom ka kiñeke dungu iñchiñ ka pu che wechekeche ngelu, kintuyawlu ka iñchiñ taiñ ad, no, taiñ ad chengen, kiñeke mew pu colonial kimün ka küpa entuy ta kiñe ad iñchiñ taiñ pu mapuchengen, kiñe homogéneo ad, no, kiñe wün ad feychi, welu fill ad nieiñ ta ka, fey mu kiñe pueblo nieiñ ta ka pu. Fey kiñeke ta küpa entuy ta kiñe dungu feychi reke, welu fey ta müte kümelay, fey müley taiñ adümürpuael feychike dungu kisu taiñ dungun mew wüne, fey pipen iñche ka. May, may. Feychi pu che, fey ngülamtun ta ka tripay. Fey ta kiñe küme dungu tati, kisu taiñ allkütuael trür iñchiñ ka, taiñ pu che, fey küdawkelu kam kellukelu ka, fey tüfachi rüpütun tati, poyen mew ka, ka taiñ mongen mew ka kellukeiñ ta ka pu, taiñ nütramkayafiel feychi dungu mew, fey pu che ka kimlu, fey kiñeke pu che fey ka wirilu taiñ podcast mew, fey kisuley, kisuley ta ka kan püle ka. Fey tüfachi podcast mew, fey ta küpa rekültufiyiñ taiñ pu che, taiñ pu lamien, kintuyawlu mapuche dungun, fey mu poyen mew, fey ta amulfiyiñ ta tüfachi dungu, ñaña. Eymi, ñaña, küpa entuymi ta kiñe dungu ta chalientuael ta tüfachi dungu ka, taiñ pu che, fey mülelu ta Wallmapu mew ka kan püle ta ka, pu mapuche ta miyawkeiñ ta fill mapu mew ka kiñeke mu, fey nampülkafe reke. Iñche küdawtuken tañi nentuael kiñe fütra nütram tati, welu mülele nemül, fey iñche mañum piwayiñ kom eymün tamün allkütulen mu chem tañi rakiduamkülen tüfa mu ka chem dungu tañi rupaken, pewmangele eymün küme llowaymün tüfachi nütram ka, servile, fey ta kümeafuy. Ka fey lemoria piwayiñ kom, küme feleaymün ka newentuleaymün ta, ka fey iñchiñ müley ta ürkün tüfachi rüpü mu. Ka iñchiñ pu mapuchengen petu müley katrükan dungu fill püle pu, ka eymi ka entupeymi ka nga feychi dungu, müley kakerumechi weychan pu, may, mapu müley, kimün, kewün, awükan, kom feychi dungu petu amuley, fey mu müley taiñ newentuleael. Kom iñchiñ trür ngoymalayaymün, kisu müley kakelu che ka amulniekelu tüfachi weychan, kakelu weychan ka petu amuley, fey mu müley taiñ newentuleael müten, feypiwayiñ pu lamien. Feley, ñaña, mañum tami küpan fachantü, fey pewmangele ka antü tati, fey ka koneltuafuymi ta ka capítulo mew, ka ngütram mew, fey reküluwün mew ka amulafiyiñ ta tüfachi küdaw, ka pütrün dungu ta petu lewi taiñ femal ka, fey mu, fey pu che, küme feleaymün tati. Feley pu che, ngütramkayaiñ ta fewla tüfachi rimüngen, fey chem dungu ta rupakey ta tüfachike küyen mew. Ay, müna ayüfiñ ta tüfachi troy tripantu mew, rimüngen, rimu pingey, rimu, rümu, pikey ta che, fillke dungu rupakey rimu mew, tranali ta aliwen ñi tapül, fey mo ta kiñeke aliwen umawtukey. ¿Chem aliwen umawtukey? ¿Chem kimimi eymi? Fey iñche ta allkün kiñechi, fey waye kam kollam. May. Umawtukey ta rimü mew, fey umawtukey, fey ñi tapül, fey angkükey ka, ¿no? May, angkükey. Angkükey ka, welu kimlan ta chumngelu chi kay kam kake aliwen ta umawtukelu ka. Kiñeke aliwen, fün aliwen, kafey, manzano aliwen, ciruelo aliwen, cerezo aliwen, fey adkintuken iñche tañi mapu mew. Kiñeke, ¿chem pingey ama? Sauce, sauce kafey, tranali ñi tapül, fey adkintuken iñche. Welu ¿chumngelu umawtukey ta aliwen? ¿Chem kimimi eymi? Eymün, ¿chem kimün nieymün feychi dungu mew? ¿Chumngelu umawtukey aliwen rimü mew, pukem mew? Küme ramtun. May, feychi dungu iñche ta pefiñ internet mu kiñe dungu, fey ta wingka kimün tati, welu ka fey fali ta feychi dungu ka, fey allkün ta iñche pu aliwen ta umawtukelu ta rimü kam pukem mew, fey ñi rume wütrengen mew ka, fey pu aliwen ta femki umawtukelu reke ñi nieael ta newen ka nieael ta mongelerpuael ka, welu pewü mew. Feychike küyen mew fey trepekey, trepetukey ta pu aliwen, ñi nieael ta we choyün, we tapül, kiñeke ta nieael ta rayen ka, feychike küyen mew, feychike troy tripantu mew fey allkün iñche. Welu ka chem ta femkey pu che ka fey rimü mew. Kiñeke che trafkintukey, trafkintukey tüfachi troy tripantu mew. Trafkintukey fün, trafkintukey tukukan, tomate reke, sengül, wa. Fey kimfiñ iñche, kimfiñ, may, kimfiñ iñche. Ka kiñeke che ñi ruka mu wardakey fün ñi iyal pukem mew. Manzana, wardakey tukukan, tomate, kafey, wardakey ketran. Chem kimfiñ iñche. Eymi kay, ¿chem kimimi? May, feychike dungu ka, fey rimü mew kiñeke che ta ka entukey anümka mew, aliwen mew kiñeke fün ka, membrillu. May, may, tripakey tüfachi troy tripantu mew, kafey müley ngefüñ. May. Ngefüñ müley. Ngülliw. Ngülliw, may, ngülliw. Castaña. May, kafey kiñeke dewmakey ta rüngo feychike ngülliw mew, fey kamel semana mu, fey yafütupen iñche kiñeke iwiñ kofke, dewmalu ta kiñe papay ngülliw mew. Feychi dungu ka kiñeke ta dewmakey ta mülan tomate kam mülan koshülu ka, fey tüfachi troyke tripantu mew ka feychi. May, rume küdawkey ta che kafey pu rimüngen antü mew. May, fuwün ka. Fuwün, may. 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 Tüfachi tripantu mu rimü ta yeniey mawün. Akuy ta mawün. Tüfachi tripantu rume mawünküley. May, may, akuy ta mawün, welu ka mawünküley ta wütre mew, wütreñi ay ta antü ka, fey tüfachi tripantu mew may, pefiñ iñche ta küyen ñi ale mew, fey ñi ale, fey pefiñ iñche, fey rume mawünay ta tüfachi küyen. Küpaley mawün. Küpaley mawün tati. May, fey ta kiñe küme dungu, fey pireley ka dewma kiñeke degiñ, fey kiñeke che ta rume elkawkey tañi kulliñ, kafey ñi rulpayam ta tüfachi wütren pu. May, tañi mapu mew ta kiñeke achawall, bueno, welu kom achawall, pafu achawall, alka achawall, cambiangekey ñi Pichuñ? Pichuñ. May. Mosatukey pichuñ. Chumechi? Mosatun? Mosatun? Fey, ya. Fey peno, fey trokiwen iñche ka. Ya, feley. May. Cambiangekey, como que cambian. May. Botan su plumaje antiguo. Oh. Ñi pichuñ. Fey. Ayünon. No. May. Fey, küme dungu tati, fey. Ka kiñeke kulliñ, we, chem pingey ama? Trawa? We kal. Ah, we kal. Kal tripay. No, fey, fey. Chem kulliñ tati? Uficha penu? May, uficha, welu waka. May. Pu waka, pu manchun, toro, Konfeychi, fey, fey. We kalngey. We kalngey. Fey, may. Fey, am fey, fey. Ñi küme rupayay, rulpayam. Rulpayam ñi wütren. May, wütren. May. Wütren. Fey. May. Fey. Fey adkintun iñche. Ka kiñeke üñüm amutuy. May, amutuy ka mapu. May, may. Pillmayken kiñeke. May. Amutuy dewma, pu. Fiu fiu ka, ¿no? Fiu. May. Chuchi, chuchi ama. Fey, iñche rume ayüfiñ tüfachi troy tripantu. Ad mapu ta kafey niey ka ad. May, ka ad niey. May. Pu aliwen kelüchodngey. May, may. May, feychi ka kiñe tripantu dewma, fey amulfiyiñ ta kiñe capítulo, fey taiñ wünen capítulo ka, ka fey, feychi ngütram mew penu, fey entuiñ ta feychi dungu ka, ¿no? Welu fill tripantu adkintumeken iñche feychi dungu, adkintuken pu álamo, ñi feychi anümka tripalu ta tañi kuku ñi mapu mew, rüpü mew müley, fey mu adkintukelu iñche, fill mapu mew miyawlu iñche, fey pekefiñ ta iñche ka, ka tukulpaniefiñ ta ka tañi mapu ka, fey álamo tati, kaley tañi tapül ka, wüne chodngey ka, welu fey wüla ta angkükey ka, ka nagpakey ta mapu mew feychi tapül, femngechi ta awkantukefun iñche pichikalu iñche ka. Küme dungu tami tukulpan. May, may. Mongen. Fey llemay. May. Fey pu, fey ta rimü dungu tati, fey kümey taiñ adkintumapuam feychi dungu, ¿no? May. ¿Eymi dew amuymi Ñelol mew? Tüfachi tripantu müten no, fey müten no. Amuayu. May, may, amuafuyu, feychi wingkul niey ta fillke üy tañi trokiwün mew. Iñche ta allkün, bueno, Ñelol may, fey pingekey ta pu che, welu ka fey niey ta kuyfi üy, ¿no? Fey ta Ngülow, ¿no? Ngülow. Ngülow allkün kiñechi kam. Fey chacha Juan. Ya. Pi ta Ngülow. Ngülow. Chumngechi reke. May, feychi allkün iñche, fey tüfachi wingkul mew müley ta fillke mapuke küfüll. May, may. Petu pelan mapuke küfüll. May, may, fey fewla tüfachi küyen mew dewma ta wefpatuy ta kiñeke mapuke küfüll, fey müley ta kiñeke trokiñche ka dapikelu ta ka feychi dungu fill mapu mew ka entukey tañi inarumen ka, tañi inarumen, fey ñi lelilen mew ka ñi kintumen mew, kintuken mew, fey feychike mapuke küfüll niey ta rumeñma kimün ta yeniey ta feychi dungu ka. Kuyfi mew pütrün ta mülefuy ka, welu fanten mew kiñeke tripawelay tati, fey mu angküley ta mapu ka kiñeke mapu, fey dew mülewelay ta mawida, mawidantu, fey mu penu, fey kiñeke ta tripawelay tati. May. Feley, kiñeke aliwen umawtukey. May, may. May. Welu ka fey kiñeke fün aliwen. May. Ka fey umawtukey. Ah, fey pu, eymi ta nieymi feychi kimün. May. Triwe fün, ya. triwe ñi fün, umawtukey rimu ka kiñe troy pukem mew. Ya, ya. Fey wüla trepey. Ah, trepey. Trepekey. Entonces choyüy, choyükey. May, may, may. Femngechi. Welu chumül am chi choyükey ta triwe ñi fün. Fey triwe kimfimün tati, fey ta laurel lawentuam. May. Mapun aliwen, ¿no? Feychi. Laurel nativo. May, femngechi feypiafuy. May, welu umawtukey rimu mew, welu fey wüla trepekey. ¿Chem küyen mew trepekey ta feychi fün ka? Julio, agosto küyen. Es que niey kiñeke küla küyen, meli küyen, femngechi. Ah, femngechi amuley. Pewmu umawtukey epu küyen. Ah, ya. Iñche tañi kimün. Iñche tañi kimün müten. Feley. May. Iñche kisu tañi kimün. Welu, ¿allküfimi feychi dungu? No, allkülan. Iñche tañi, ¿chem pingeam? Tañi küdaw, tañi inarumen. No. Porque iñche sapiken aliwen. May. Fün aliwen. May, may. Fey. Entonces, fey kimfin iñche. Ka chem. Fey, tukulpan fewla. Feley. Feley pu che, eymün, ¿chem kimün nieymün tüfachi rimu? May, may, ramtuaymün tati ka, fey tamün pu che, kam tamün, llituaymün ta tamün inarumen dungu ka, ¿no? Mapuche rume inarumekey ka. Fey femngechi ta nieiñ ta kimün ka. Feley pu, fey, welu ka taiñ fentekünuael ta tüfachi kapitulu ka, fey, kiñe dungu ta Lewi. May. May, müley kiñe wesa proyecto, Entre Ríos-Pichirropulli pingey tüfachi estudio de franjas, ya. Wesa dungu ta tüfey, fey mu ta taiñ pu che, taiñ pu lamngen, trawükey ñi ngütramkayal ñi chumngechi ingkayal taiñ mapu. Feley. Allkütuaiñ ta kiñe longko, longkolelu tüfachi trawün mew, may, Arturo Catalán Trangol pingey. Mari mari kom pu che, allkütulu tüfachi ngütram, iñche ta longkolen ta territorio wenteche mew, mülen mu ta dungu tati, mülen mu ta mongen, pu wingka ta chumkaketay ta pu mapuche, müley ta ñepta dungu, proyecto Franja pingey, donde se va a hacer el interconectado de energía eléctrica que viene de la zona del Maule hasta la región de Los Ríos. Lamentablemente, para los mapuches, esa carretera eléctrica va a pasar por encima de las comunidades, pero esa energía va a producir mucho daño. Por eso hacemos un llamado a todos los territorios de mi región, de mi nación mapuche. El día 24 nosotros vamos a movilizarnos para presentarle un documento al Seremi de Energía y a la Dirección Regional Nacional de CONADI, porque ambos están involucrados en este tema. Dew allkütufiyiñ ta chacha longkolelu feychi trekan, rupay, dew rupay, küme tripay ka, pütrün che akuy, ka entukeyngün ñi rakiduam. Amulfingün kiñeke carta rechazo al proyecto, CONADI mew, intendencia mew. Chi dungu pepi llituafuy Ñuble mapu mew, puwafuy región de Los Ríos. Fütra megaproyecto ngey tüfa, küpa katrüfi taiñ mongen, katrüfi taiñ itrofill mongen ka. Fey mu ta müley taiñ ingkayal mapu ka taiñ mongen pu che. Fey mu ta chem pinge ama, atentoleaymün pu che tüfachi dungu mew, mülele trawün, amuaymün, mülele trekan, amuaymün kafey, amuaiñ kom iñchiñ taiñ ingkayal mapu. Feley Nekul, feley Anke, capítulo entuiñ. Küme llowaymün pu che, küme, fey, llowaymün may, tüfachi capítulo mew. Fey, fey. Kiñe tripantu dew nieyu. May, may. Kiñe tripantu niey Mongelepaiñ podcast. May, fey llemay. Misawaymün tüfachi podcast. May. Kom pu che tamün reñma, tamün, may, wenüy. Fey llemay. Tamün pu che. Fey. Chillkatuwe mew, universidad mew, chew ñi müleymün, may, eymün. Feley, küme llowaymün tati pu lamien, chew püle rume mülelimün ka pewmañen ta ka kiñe antü mew, fey iñchiñ ka llowaiñ ta kiñe ngütram eymün mew, kiñe comentario tati ka chem dungu rume. Ayülmün ta tüfachi dungu, ayünolmün ta ka, fey piaymün tati, fey piwke mu ta tripay tüfachi dungu, tüfachi küdaw, fey taiñ rekültuafiel taiñ pu lamien kintuyawlu ta mapuche dungun kam chew allkütuam mapuche dungun tati, fey femngechi mu entukeyu ta ka tüfachi dungu. Mañumafiyiñ taiñ pu wenüy, may, keyulelu, may, keyulelu ta tüfachi podcast, may, lemoria ñaña Pauli, may, tukulpan inche lemoria Manke, may, Mankekura, may, lemoria ñaña Karen. Feley, may. Taiñ pu lamien Puel Mapu mew. May, may, femngechi ta kiñe, Pu Pichike Choyke pingelu. Pu Pichike Choyke ta mülelu ta Puel Mapu mew, taiñ pu lamien ta petu mülelu ta malal mu ka Puel Mapu mew, taiñ pu lamien ta machi Betiana ka, ka kom taiñ pu lamien ta malalkünulelu ta Chile mapu mew ñi estado tati ka ñi piel mew, ka Argentina mapu mew ka taiñ pu lamien ta newentuleaymün tati müten, inayaiñ ta taiñ mapuche mongen, inayaiñ ta taiñ mapuche kimün ka, fey newentuleaymün tati, fey müten. Fey müten. Müna ye, müna, müna ye, müna, müna ye, müna, müna. Petu nga ñi pürabanon weñelbe, petu nga ñi pürabanon, nantü nga müle pu yeyu, puwel mapu yem kay müna, puwel mapu yem kay müna. Temuko mongelepaiñ. Temuntuko pingefuy kuyfi. Feymew faw tremkefulu pu awkache, pu fütakeche, pu kucheke papay, pu weche, pu illcha, pu pichikeche. Ingkakefiyiñ taiñ mapu. Ingkakefiyiñ taiñ mapudungun. Ingkakefiyiñ taiñ kimün. Taiñ kuyfike rakiduam. Ngülam, wewpin. Feymu, mongelepaiñ.